Ki nongïalam shnong ryngkat ki nongshong shnong ka Huroi bad Lahaleiñ, ha ka jingïakynduh ïa u Deputy CEM jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, ha ka 16 tarik Rymphang, ki la dawa ban pyndam hapoh ar taïew ïa ka jingpynbna ne notification ban ithuh ïa ka Umpyrshin kum ka shnong kaba hap hapoh ka Elaka Rymbai. Ïa kane ka jingpynbna la pynmih da ka JHADC ha ka 28 tarik Kyllalyngkot 2026, kaba la pynkylla ïa ka dong Umpyrshin kum ka shnong bad ai sanad ïa u Johnny Suchen ban long u waheh shnong ka Umpyrshin, ong u waheh shnong barim ka Huroi, Ma Ham Lamurong. U Ma Ham u la ong ba ha ka jingshisha ka Umpyrshin ka dei tang ka kyntoit ne dong kaba dang hap hapoh ka shnong Huroi, East Jaintia Hills District. Haba pynshai halor kane, u Ma Ham u la ong ba naduh mynshwa tang ka shnong Huroi bad Lahaleiñ kiba don ha katei ka thaiñ, lait na ka Lejri bad ka Hingaria, ym pat ju don ka shnong kaba kyrteng kum ka Umpyrshin. U la ïathuh ruh ba ka jaka kaba la kam ba ka dei ka Umpyrshin ka dei ka jaka jong ka shnong Lahaleiñ kaba la ai sngewbha sha ka shnong Huroi. U la ong ba la don kumba 70 haduh 73 tylli ki longïing kiba sah ha dong Umpyrshin haduh u snem 2026. Na ki 70 haduh 73 tylli ki longïing, 50 tylli ki longïing ki kyrshan ïa ka Huroi bad pynithuh ïa lade kum ki nongshong shnong ka Huroi. Tæ i ka jingwan yong i ne kam ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ, ne ka daw wa ka council lei nip i, i sanad ka ïa u Johnny Suchen wa kam u ka waheh chnong ha Umpyrshin. Halor kata ka daw i sñiaw si kam ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ, wa ha u 2004 da rai pynrem ka kut council ne ni wa ka jingkam rangbah chnong yong u Ril Nongpluh, pa u Johnny. Kar kam tæ i ïa kani i kam ka chnong Huroi hi wa ka Lahaleiñ, i toh pynrem jur ïa kani ka jingleh bor yong ka council. Lada council em weng ïa kani ka kam yong ka, i toh u ku i bor ka shichrang. Tæ ka jingkwah yong uni u Johnny u man ka waheh chnong mut naduh u snem 2000 hi, naduh u pai u Jo, u Ril Nongpluh, mut da kam ka waheh chnong. Tæ u khana mut naduh u stang hi ka chnong Huroi ha u snem 2000, mar chi sdang kam ka waheh chnong, da lum bichar da ka dorbar chnong Huroi u da rai pynrem. Hadien da rai pynrem appeal u cha ka elaka, cha u Daloi yong ka Rymbai elaka. Poi ka dorbar elaka, ka dorbar elaka la rai pynrem ngai u. Man ha u 2004 da rai pynrem da ka council ne ni, da ka kut district council wa em u ye u waheh chnong em, bha ka jingleh em wa em toh luti, em chah luti. Tæ mut katni pynïoh wa itu ki rai yong ka district council. Tæ em u kreh kam kiwa da e ka biang ka ïa u da ka sanad ka waheh chnong. Tæ i kam ka chnong hi, ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ, i pynrem jur ïa kani ka jingïasanot yong ka district council ïa uni u Johnny Suchen wa leh ka dem em ïa kanu ka luti ko toh. Para sim ka leh kat kam ka aiñ yong ka district council. Tu ka 28 tarik da ïasanot ka ïa u, mo? 28 tarik January ïasanot ka ïa u. U Uni u January. I kam ka chnong Huroi wa ka Lahaleiñ i em jingtip i ye ye. Chwa u pynlait kini ka sanot lane chwa u ïasanot ki ïa u Johnny, im em i jingtip chi i ye ye. Naduh ka Lahaleiñ haduh ka Huroi, im em i jingtip kini. Tæ ka ram tæ i ka jingwan yong i ne, toh i wan i bynta u pyrchah i kani ka sanot yong u Johnny Suchen wa i ka. Hatu ka dong wa ong ki ka dong Umpyrshin i ka Huroi toh ka yong Huroi mo. I hitu em waheh dong yong i ka Huroi. Tæ mut ki bru yong i em ki ne, kiwa chong hitu mut 50 tam. 50 yung tam kiwa em hitu. Mut ka chnong waroh ka dong hitu em ka 73, 72, 73 yung. Hynrei toh wa ki bru wa em ha ko, kiwa emlang ryngkat ka chnong em ki 50 tam, ki yong u Johnny em ki du 20, 20 tam. Ki pyrsa ki su. Ki pyrsa ki su yong u Sdang. Wa ka Huroi waroh em ka su spah tam. Hynñiaw tylli ki dong. Katæ mut ki dong, ki dong Nongkhleiñ, dong Nongthymme, dong Pyrdi Chnong, ki dong Nongthymme Sarok, dong Pohkluk, dong Nongkwei, dong Umpyrshin. Wan ini kam u waheh chnong na Lahaleiñ. Wan complain ïa kani ka sanad kawa da ïoh u Jo da ka 28 tarik u January 2026. Ka jingwan yong i hini. Em i ar chnong wa ka Huroi, ynthuk wa i ka Lahaleiñ. Tæ ka jinge sanat yong kani ka District Council, sngaw i ki ar chnong man ka kawa bakla. Kamni hi rukom leh ka District Council, dang poi ka jingya kajia, ka jingya um snam hi, pra dong pra chnat i, kyrpad ya District Council, chwa u e phi kanu kanu ka rai, hap him khia phi, na ki paidbah, ki ma, kiwa em, mar khaput, wa kini ki chnong, khamtam ya ka chnong, wa da kam Umpyrshin kam ka chnong, i kam ka Lahaleiñ, wa da tip iwa kani ka chnong, Umpyrshin, mpu em, man mpu toh hi ka chnong, toh man ka kam ka dong eh, wa dang chah pynlai pynwan, lambau waheh chnong, wa chong ha Huroi. Ka os khiat, wa kani ka chnong Umpyrshin, kamwa da tip i i ka Lahaleiñ leh, toh heini, em u waheh dong yong ka chnong wa da buh da ka Huroi, wa kamjooh leh u secretary dong wa da buh da ka Huroi. Neini daw, i kam kini ki ar chnong wan complain i ya kani ka kamwa uni u Johnny Suchen, wa da yoh kani ka sanat, i kam ki chnong hi, ym em jingtip i, tæ, di i wan u ong i, da ka District Council hi, kam him khia i kani ka kam, i kam ki ar chnong, ym ban sei i, u lai i chakhmat, che wa ya toh, ya kani ka kam. Kat kam kawa ya klam wa u Deputy CEM, tæ da khana u iwa ong nga ym ye u comment halor kani toh, kani kawa e chnong ya u ma Johnny Suchen leh, toh da ka EC. Tæ yow cancel lane yow ye ka leh, em kam da ka EC. Ong nga ym ye u mnut u ong i phi katæ mut, u cancel i ka mo u ye ma. Ong nga ar yow comment si phi ye ye tæ mut. Daw rah chi ka EC, ka EC u pait mut, amnu leh ka. Tæ.